Ka 7 Amlarem, khamtam ya ka War East, kawa da kit da ba ya nga ha kani ka kynti wa da yi ka. Ba u Blai wa em u chare lang ya i, i poi ha kani ka jingjop. Ka jingjop toh, ymtoh jingjop yow jop. Hynre ka jingjop toh yow kreh, ar-chah, le-chah, ban iwa man katni. Thank you. Next ki party mo hadien yow kani ka tem wa da dep ki wan ra di um ba man di surok kynti surok. Ka tum kani ka next party ya. Development is a cycle. Tæ iwon iwon u bam biang u nang pynbiang, i bam em le toh u thulat u pynem. Tæ i kam ki bru kiwa da em ha kani ka synchar ka khadar, katu da chiphaw tylli ki snem da man nong mi khmat, wa kani i da tip i, i u thu ne mynta u paidbah. Tæ ka priority yong i yow, ka waroh ka development, thu ka all round development ne mynta ka paidbah yong ka 7 Amlarem, kamjooh le ya ka Meghalaya hi waroh uni. Tuma ha ong phi thombor, wan thombor na bar phi ka jingmut. Ka jingmut yow phi kamni na, katni ka election toh da yaleh da pra war. Hei tai, bon ki bru na bar, wan theh poisa, hei tai, mtip sap de. Nga e roh apli kiwa duk kiwa chah, yeng ki tang nongrim kiwa yi pyne ki 10, 15 hajar chibun. La tangwa ki mong suk sakam ni tæ, yeng ki nongrim kiwa toh, i toh pynjop i, ya ka lawei ki khon ki kti yong i, ka lawei yong ka constituency, ka lawei yong ka chnong ka thaw. But admit with that money power play a role. Money power plays a very important role, kawa yow defeat ya nga, but the voice of the people, ka sur yong paidbah, yong ka 7 Amlarem, klam che ka, wa toh, em wa ye, ya ka hok yong bru, thombor ya ka hok yong bru. Thank you. Thank you. One leader. Le, hello.